Snăn lŏ hĭn kâo păč bui bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê ñu pul, leh phung anak čô čiăng đei ka drei, anăn hĭn kâo mâo klei mjung klei blŭ hlăm êwa angĭn, hlăm mrâo, ti mrâo anei. Klei čih blŭ anei, leh anăn mâo jih jang hlăm phung đăo drei, drei đăo leh kơ Khua Yang Yêsu Krist, leh anăn ti anôk drei mâo phung tô, prăk la, sang ung bŭ, leh anăn, sang bi kƀĭn điêt, leh prŏng, leh sang drei mơ̆, hlăm klei čih blŭ, čih phŭn, snăn. Anăn hĭn Khua Yang lač leh hruê anăn tuč, leh hlăm mâo lu khua pô mâo phŭn di lo soh, snăn. Snăn Khua Yang Yêsu ñu srăng hriê, Anak Aê Diê srăng hriê, ñu srăng hriê dơ̆ng. Drei amâo thâo hruê ñu ôh, kăn thâo mông lei. Hlăm klei čih blŭ, hlăm hdruôm hră Markôs, kdrêč 13, leh anăn 32 anăn. Kơ mông amâodah leh kơ hruê, amâo mâo pô dưi thâo ôh, sa čô ôh, dĭng buăl, wăt Anak Khua Yang Yêsu Krist kăn thâo lei mơh, snăn. Knŏng Yang Ama thâo klei anei, snăn. Hlăm hdruôm hră Mathiơ, kdrêč 24, leh anăn 44, leh anăn msĕ mơ̆n ñu klei blŭ. Kyua anăn, brei diih dôk răng msĕ mơh, kyuadah Anak Mnuih srăng hriê êjai mông drei amâo mĭn ôh, msĕ si êjai mông drei amâo mâo mĭn ôh, snăn. Anei brei drei răng, răng hĭn, hlăm phung čar ala čar Việt Nam, hlăm čar Dap Ngư, leh hlăm čar Siam, ñu pia anăn chứng nhân Yêhôwa anăn. Klei anăn, ñu pia leh, klei anăn jing klei bi mtao soh. Tơdah leh phung drei đăo leh Aê Diê, drei thâo leh ya ñu anăn. Nao hiu, nao hưn mdah, ơn brei drei răng. Ñu pia chứng nhân Yêhôwa anăn, msĕ si phŭn ñu pô mjing anăn, anăn ñu, leh anăn Russell, Russell anăn, snăn. Ñu leh biă hriê mơ̆ng đŭk đŭm tah leh, mơ̆ng kdrôk sơklăm, snăn. Snăn msĕ si klei tui si hlăm hdruôm hră ñu, ăt mă klei čih blŭ mơh, hlăm hdruôm hră Y-Luk kdrêč 10 anăn, êlan 1 anăn, čih blŭ. Khua Yang tiap yŭm dua dua anăn. Snăn. Knŏng ñu, phung ñu anăn, knŏng lač tơdah Anak Aê Diê hriê. Knŏng kơ lač tơdah Aê Diê srăng truh, snăn. Nah, leh anăn, tăp Yuăn pia tập trung, bi kƀĭn, leh anăn iêu mthưr, leh anăn nao druôm. Msĕ si Khua Yang nao tinei, nao tinăn. Amâo mâo snăn ôh, ơ jih jang drei. Tơdah drei hmư̆ tinăn, drei lĕ leh hlăm klei soh. Ơ, snăn drei lĕ leh hlăm klei soh anăn. Snăn hlăm đŭng đăo anăn. Msĕ si ñu mâo klei ƀuăn leh, thŭn 1878 anăn. Snăn ñu mâo klei truh leh. Yuăn pia kơ xảy ra leh, êkei anăn. Leh lu mnuih leh hluê, leh anăn ñu mâo klei trăp ƀai, snăn. Leh anăn lu anôk, leh anăn ñu mâo klei msĕ si ñu hiu hưn, ñu khăp păng phă arăng, leh anăn iêu mthưr arăng, leh anăn mbha klei boh blŭ tơdah ih amâo nắm chắc ôh, Yuăn pia cơ bản anăn, leh anăn drei đăo kơ Aê Diê amâo mngăt. Drei đăo Aê Diê Khua Yang Yêsu Krist ti kyâo kal, tloh tloh hrei tlâo mlam ñu găl abit. Anăn Khua Yang Đawit ti dlông, hrei hĭn ñu dôk kŭ tĭng huă Aê Diê, leh anăn ñu dôk iêu wah lač kơ drei, leh anăn ñu srăng lač drei dơ̆ng mơh. Ti hrei, ti mông, ñu srăng lač mâo mâo pô dưi thâo hruê, kăn thâo mông drei. Leh ñu brei drei dôk răng. Êlâo kơ Anak Aê Diê srăng truh, srăng hriê. Leh anăn ñu mâo lu mta klei truh tơnla, lu mta klei bi blah ngă, snăn. Snăn msĕ si ñu đăo, msĕ si ñu lač kơ Khua Yang Yêsu Krist, ñu lač kơ jing buăl, snăn. Ya, ñu lač jing buăl. Mâo djŏ anak mơ̆ng Anak Aê Diê mâo ti dlông. Ƀiădah drei, arăng kčiăng, leh anăn dŭm êtuh, dŭm čô, leh anăn khua hưn êlâo, ñu hưn čih leh kơ Anak Aê Diê srăng truh tơnla, snăn. Lŏ hĭn, klei mrâo mrang jăk, hơêo, dŭm drei hơêo, Ađam ñu ngă soh ti war Êđen. Si ngă, Aê Diê suôt mơ̆ng war Êđen anăn. Si ngă Aê Diê lač kơ hơêo, anak mniê mơh, srăng trŏng pô ong, ong srăng tĕ ƀuôn čŏng ñu, snăn yơh. Leh anăn Y-Êsai, ăt ñu hưn mơh, kdrêč 14, anăn kdrêč 7 anăn. Mâo mniê êra srăng mkra tian, arăng bi anăn ñu Êmanuel, si tơmô, Aê Diê dôk mbĭt drei. Si ngă mniê êra dôk lă, Amari dôk lă tian kơ in drei, kơ Yêsu anăn. Truh anăn drei ƀuh, tơmô, kra sĭt. Leh anăn Aê Diê yơh. Ñu djŏ leh ƀiădah mnuih ñu msĕ si Yuăn pia không để ý, drei amâo mâo klei ksiêm dlăng ôh kơ klei anăn. Anei hĭn drei hmư̆, msĕ si hmư̆ ƀuh anei, nao dih, hmư̆ dih, đŭng dih, hmư̆ dih, đŭng dih, drei amâo thâo. Si ngă klei mrâo mrang jăk, mơ̆ng klei mrâo mrang jăk kbiă hriê, drei amâo thâo. Đa lĕ mơ̆ng hŏk, đa lĕ mơ̆ng anei, đa lĕ mơ̆ng dih, đăm. Msĕ Yuăn pia tùm lum tùm la, msĕ si êlan tơ nao jrŏk dih, amâo mâo djŏ hlăm klei bi blŭ. Anăn tơdah drei đăo Aê Diê, tức là klei bi blŭ jing phŭn. Atur, drei mă anăn yơh. Leh khua pô mtô, leh pô mtô, ñu srăng mâo trưởng khóa, trưởng lớp, leh anăn drei srăng mâo klei hriăm mjuăt kơ klei anăn. Čiăng thâo hdră êlan kơ klei bi mtlaih, čiăng thâo hdră êlan klei đăm jrŏk. Ƀiădah hlăm tơlơi anei, ñu mâo lu mta, klei đăo, klei bi msoh. Snăn. Brei drei răng. Tui anei. Yua kâo phăn jăk, phăn dôk, kah bi mthah ôh. Ƀiădah klei đăo djŏ, klei djŏ, amâo djŏ, amâo djŏ. Snăn. Msĕ si kâo dôk phung hlăm. Ih ƀuh ară anei hĭn. Hlăm čar bi dih. Ñu lač Aê Diê, ñu thâo. Ñu lač đăo, đăo ñu tui hla ñu kơ mâo bi mtlaih. Snăn. Klei bi mtlaih, tui si grăp čô drei pô, tui si klei đăo drei pô. Hŏng Aê Diê. Drei ngă jăk, ngă siam, tui si klei bi blŭ mtă, klei bi khăp ktang drei, klei bi pap drei, klei bi dôk phat êlâo. Leh pô anăn ñu mâo klei bi mtlaih ktang. Yơh, ih lač dah, amĭ đăo brei, anak mâo klei bi mtlaih, ama đăo brei, leh anăn ung đăo brei, mâo klei bi mtlaih mâo. Snăn. Drei ƀuh ih phŭn dô dih. Ih lŏ, ñu mâo klei đăo Aê Diê, ƀiădah mâo ñu ning kơ rup dăp, leh anăn mâo mâo klei bi mtlaih ôh. Snăn msĕ si klei Chứng nhân Yêhôwa anei. 1000, ñu bi, thŭn 1879. Leh truh kơ thŭn 1874, ñu mâo klei thăt wah, ñu mâo mâo, snăn. Leh truh kơ anôk, thŭn 1975, ăt ñu mâo mâo, leh ñu mâo klei truh čŏng, leh jih leh anăn. Lu mta klei. Anăn hĭn hlăm, Yuăn pia thế giới anei, hlăm klei đăo anăn, ñu pia, ti čar Mi truh ñu mâo 2 triệu. Gần 2 triệu nửa dân số, snăn. Anăn hĭn, drei đăm mĭn ôh kơ klei anăn, leh anăn kă, đa snei, đa snăn, Khua Yang Yêsu tinei, Khua Yang Yêsu ti dih, anăn jing, drei đăm mŭt, đăm jing, anăn jing khua pô phŭn êlâo soh, mâo mâo djŏ, đăm khua phŭn êlâo sĭt ti kâo, ƀiădah khua phŭn êlâo ñu hriê leh, ñu mtă leh, drei jih jang anăn, snăn. Snăn hlăm ñu đăo kơ klei anei, ñu mâo dôk hriê Noel ôh. Hriê dah. Kăn mâo hriê hdơr kơ hriê Khua Yang jih. Kăn mâo hriê, msĕ si klei bi hdơr, klei dôk kơ ñu bi dôk kơ ngày Phục sinh anăn, kăn mâo leh mơh. Hriê păt sŏk ñu kăn mâo. Snăn. Anăn yơh brei drei mâo klei dih, drei răng. Hlăm wăt drei pă čar Siam anei, ñu mâo lu leh. Klei tui hluê tui anăn. Brei ih tui đuĕ tui anei. Ih đăm mŭt ôh tui anăn. Ƀiădah ih mŭt anăn, anak Yêhôwa ih, srăng nao hlăm war pui sĭt nik. Dua anăn jing kbiă mơ̆ng Satan, kbiă anăn mơ̆ng yang jhat. Amâo djŏ kbiă mơ̆ng hriê mơ̆ng Aê Diê ôh. Leh, klei Aê Diê blŭ lač dih. Hruê leh mông, amâo mâo pô dưi thâo. Leh anăn, wăt dĭng buăl mơ̆ng adiê, leh anăn anak, kăn dưi thâo drei mơh. Knŏng hjăn Ama, Aê Diê Ama dưi thâo. Snăn, hlăm hdruôm hră Markôs 13:32 anăn. Ñu blŭ brei drei kăn đei anei. Brei lač ča jŏ lah, hruê jih, truh yơh, knap anei, tháng 12 anei srăng truh, anăn ăt drei tŭ ƀuôn, drei nao tinăn, drei srăng ƀuh, dôk ih nao tinăn, mông arăng pơ dih, arăng mă dih, arăng pơñŭt ih, mơ̆ng anăn, kơ thê arăng ba anei dih, mơ̆ng thâo mông anăn ih srăng čŏk ya, mông ih srăng ur, mông anăn jing gao mông leh. Anei hĭn, kâo hưn mdah brei kơ jih jang phung drei, brei drei mâo klei răng, klei đăo anei, klei đăo, klei sĭt nik, ñu mâo pap ƀơ̆ng tô, ñu mâo sang ai pŭm pŭ, ñu mâo anôk klei bi hriăm, klei bi blŭ, leh anăn thâo drei nao pô pô, hriăm, mơ̆ng bi hriăm, mơ̆ng bi hriăm, drei thâo tĭng duah anăn. Đa lăm ƀĭng drei, đa lu hŏng drei anei, mâo klei răng ktrâo brei drei, drei mâo klei bi tăng, ktrâo brei drei, mâo klei bi mgăl, mâo čiăng mŭt ôh, ya mŭt klei kâo soh, tui anăn mơ̆ng bruă mơ̆ng hră yang jhat. Kâo ăt mĭn čăk Aê Diê, leh čăk Aê Diê, tui mŭt anei kâo mĭn tui anăn. Amen.